Nar pe jêng jêh program a ti. Jêng lah mbơ̆ Jami, mbơ̆ Peo, jêng lah khân păng mâu năn. Mâu năn răp lah. Yor âk ê nau lŏ kan lah. Jêh lah ueh Brah Ndu, jêh Brah Ndu nhôn leo he pia, jêh mâu geh nau he dâng, jêh tâm mâp ndrel. Du ntil nau khlay, jêh he yơk mbah Brah Ndu, jêh tâm măng a, du ntil nau khlay. Lah mục đích he, jêh hăn ta ngih Brah Brah Ndu, jêh he yơk mbah Brah Ndu. Nê du ntil nau khlay. Jêh ri âk oh nô he ƀaƀă, jêh ri khân păng mâu geh trôih, ƀaƀă gŭ ntŭk ji kuet, jêh ri ƀaƀă mâu ƀư gŭ ntŭk lŏ kan, ƀaƀă gŭ ta ngih jay, ƀaƀă gŭ ntŭk kuăt raya, âk ntŭk gŭ he lah, mâu hôm ti kâp, ê êng ntŭk gŭ. Jêh ri lah ueh Brah Ndu, jêh Brah Ndu nhôn leo he ta ngih Brah Brah Ndu, he maak ngăn ngên. He dê jrôih, jêh ri lah ueh Brah Ndu. Tâm oh nô he ueh lăng he ti đăng bơh. Ueh lăng. Lah ueh Brah Ndu. He pơk ndrel suôt, Ƀuôn Đêk, tâm ndrom sƀŭt Mathiơ, nkô̆ 3, trong 13, trong 17. Trong sách Ma-thi-ơ chương 3, câu 13 đến 17. He, Ƀuôn Đêk ta nê. He pơk ndrel, nau Mi, nau Yuăn, nau Bunong, nau Kơho, nau Jrai, nau Rđê. Ma ndơ he geh ăp ntil. Geh ti. Ueh. Gŭ ma say. Nkô̆ 13. 13, 13, ma say. Kê ta nơm bơh kơt ră. Mathiơ. Mathiơ 3, trong 13. Bơh Galilê hăn ta Yôhan ta dak krong Yôrdan, gay ma Yôhan ƀư ƀaptem ma păng. Ƀiălah Yôhan dun jêh ri lah: Gâp yơh ŭch ăn may ƀư ƀaptem ma gâp, mâm ƀư may văch ma gâp? Brah Yêsu plơ̆ lah ma păng: Ƀư hŏm aƀaơ ro, yorlah di jêh ma he ƀư nanê̆ lĕ rngôch nau sŏng pôri. Jêh ri Yôhan tông nau păng lah. Jêh ri jêh Brah Yêsu dơn nau ƀaptem, dôl păng mhe luh ta bơh dak, ri trôk pơk mpơl. Jêh ri Yôhan saơ Brah Huêng Ueh Brah Ndu trŭnh ta Brah Yêsu nâm bu du mlâm plŭk. Jêh ri geh bâr ngơi ta bơh trôk lah: Păng aơ jêng Kon Gâp rŏng ngăn ngên. Tâm Păng gâp geh nau maak ngăn. Ơ Brah Ndu, ê lor kon uênh nau May ngơi jêng jru, jêng khlay, dăn Brah Huêng Ueh May pơk nuih n'hâm kon, măt kon, gay say nau khlay. May kăp kơl lăng jêh oh nô hên kăp iăt ta kăn nơm gâp, ăn geh nau tuh n'hơr, gay ma hên iăt nau May, gay ma prăp tâm nuih n'hâm hên, ơ Brah Ndu. Dăn Brah May kăp kơl lăng jêh oh nô hên mâu dơi văch măng a, May jŭ phal khân păng âk ntŭk kuăt raya, nau ntŭk ji kuet, ơ Brah Ndu, ma ntŭk lŏ kan, ngih jay, May jŭ phal khân păng, têk ring khân păng, nhôn khân păng ta ngih Brah May, ơ Brah Ndu, May vêng khân păng. May gŭ ndrel ăp nơm hên, ta mông hên lăp a, tui lôch ăn geh nau đăp mpăn. Dăn Brah Huêng Ueh May kăp kơl hên, ơ Brah Ndu, nsŭk nsôr hên, ăn geh nau tuh n'hơr, ơ Brah Ndu. Tâm hên âk geh nau rơai, jâk, blao, ăp ntil geh tâm hên. Dăn Brah Huêng Ueh May kăp kơl hên, ăn hên geh nuih n'hâm maak, jêh ri yơk mbah ma May, ơ Brah Ndu. Kon lŏ ăn bơh Brah Ndu, Kon Yêsu, Kon Brah Yêsu Krist. Amen. He uênh jêh ri êbôk, he uênh jêh ri tâm măng a, thì là đề tài hôm nay là tại sao Đức Chúa Giê-su chịu báp-têm, tại sao Chúa Giê-su chịu báp-têm. Moh ndơ ƀư Brah Yêsu ƀaptem. Jêng lah he uênh jêh ri tâm măng a. Yơh he saơ ta nây mâm ƀư jêng du ntil nau khlay. Ê lor Yêsu trŭnh păng geh Yôhan đê ƀă. Yôhan ƀaptem. Yôhan ƀaptem bu ma păng kuăl oh nô Israel dê bă. Kuăl ƀon lan Israel mơh bă kuăl. Rmal nau tih jêh ri ƀaptem dê bă. Yêsu kuăl bă. Rmal nau tih jêh ri ƀaptem. Nê yơh Yôhan jêh kuăl ƀon lan Israel, ƀon lan Israel jêh ri nê lah chroh ma Brah Ndu đŏng, khân păng hê gŭ jêh ri tâm nau tih nê lah. Khân păng chroh đŏng hê ƀư brah lah yang, jêh ri chroh đŏng hê ăp ntil ndơ ƀư ndơ mhĭk, hê lah. Hê tâm mưch tâm mot tâm sŏk tâm dơm hê khân păng chroh đŏng. Jêh ri hê sa tia jêng nê Yôhan kuăl khân păng jêh ri rmal nau tih jêh ri ƀaptem. Nê he saơ tâm nau ngơi a. Jêh ri gâp ŭch dăn răk jêh ri tâm kơl nguai a, tâm ban đŏng. Nôk nây Brah Yêsu luh bơh n'gor Galilê hăn ta i Yôhan ta dak krong Yôrdan, gay ma i Yôhan ƀư ƀaptem ma păng, ƀiălah i Yôhan dun jêh ri lah: Gâp yơh ŭch ăn may ƀư ƀaptem ma gâp, mâm ƀư may văch ma gâp? Brah Yêsu plơ̆ lah ma păng: Ƀư hŏm aƀaơ ro, yorlah di jêh ma lĕ ndơ ƀư nanê̆ lĕ rngôch nau sŏng pô ri. Jêh ri Yôhan tông nau păng lah. Jêh ri he saơ ta aơ mhâm ƀư Yôhan jêng nơm baptem. Jêh Yêsu păng hăn baptem nê, Yôhan mhâm ƀư lah đah Brah Yêsu? Di lah may ƀư ma gâp, gâp mâu di khư ƀư ma may. Ƀư baptem. Ƀiălah mhâm ƀư Brah Yêsu lah? Yăt may ƀư hŏm, nau aơ jêng nau sŏng, ăn lôch kô̆ may ƀư. Nê yơh Brah Yêsu lah. Moh ndơ he lah ta aơ Yêsu hôm baptem nê? Lŏ he mĭn, tại sao Chúa Giêsu chịu baptem? Tại sao như vậy? Mhâm ƀư Brah Yêsu lŏ baptem, păng jêng Brah, Kon Brah, di bah? Yor ri he saơ ta aơ lĕ ƀon lan Israel, jêh ri mhâm ƀư Yôhan baptem ma khân păng. Jêh ri mhâm ƀư Yêsu dê lah đah Yôhan, yăt may ƀư lôch kô̆ may, nau kan may. Yor ri he saơ ta aơ mhâm ƀư Yêsu dê mhâm ƀư păng geh bar nglay săk oh nô, di bah? Bar nglay săk, di bah? Yor ri Brah Ndu lah ta neh ntu aơ mâu geh nuyh sŏng, di bah? Mâu geh nuyh sŏng. Yorlah Yêsu aơ mhâm ƀư, tơlah păng geh nglay săk kon bunuyh aơ, yor nglay săk kon bunuyh aơ păng kơp lah nau tih. Yor ri baptem đah dak nê, vay he dŏng, di bah oh nô bah? Lĕ du ndơ nê he dŏng dak, di bah? Tơlah he ôp jâng, ôp ti, mâu lah ôp kho ao, ntŭk he dŏng, moh ndơ he dŏng? He dŏng dak. Mâu lah he rao ngih rao jay, mâu lah ndeh plư, moh ndơ he dŏng? Dak. Lĕ ndơ he ƀư, ndơ i ƀơ̆ ƀach nê, đah dak dadê, di bah? Đah dak dadê. Yor ri Yôhan dê baptem ma Brah Yêsu, yorlah nglay săk Brah Yêsu nê, păng geh bar nglay săk. Nglay săk Brah, geh nglay săk kon bunuyh. Yor ri he saơ ta aơ Yôhan păng ƀư baptem, păng rao. Nar aơ tâm ban đŏng. Brah Ndu kuăl jêh ri, phung chroh he mhâm ƀư, hăn rmal nau tih jêh ri baptem, di bah? Yor ri tơlah mâu geh ndơ i dak rao nê mhâm ƀư, i nau tih nê vẫn hôm. Yor ri dak nê rao, ri mơ păng kloh. Yor ri he saơ ta aơ tâm ban đŏng, Brah Yêsu dê mhâm ƀư, di lah păng ăn kon bunuyh dơn baptem, di bah oh nô bah? Păng mâu di lah baptem. Ƀiălah păng geh nglay săk kon bunuyh kơt he. Yor ri păng cần, jêh ri mhâm ƀư, păng phải cần rao đah dak. Yor ri he saơ ta aơ jêng khlay ngăn tâm nau Brah Yêsu ŭch nti ta aơ. Yor ri lĕ ndơ ƀư jêh ri đah dak. Ri, he dŏng dak ri. Tơlah mâu geh dak mhâm ƀư, ndơ nê păng kloh đŏng mâu lah mâu? Păng mâu kloh. Nar aơ tâm ban lĕ neh ntu nar aơ bu dŏng dak dadê. Rao ndơ, yơh ndơ ƀơ̆ ndơ ƀach bu dŏng dak dadê. Jêh ri he saơ ta aơ Brah Yêsu cần, cần kơt he kon bunuyh, cần rao, nglay săk Brah Yêsu nê cần rao. Jêh ri Yôhan păng klach ngăn, păng saơ Brah Yêsu nê jêng Brah, di lah may ƀư ma gâp, gâp mâu di ƀư may, gâp mâu khư, ƀiălah Brah Yêsu đă păng may ƀư yơh nau kan may. Ăn lôch. Jêh ri he saơ ta aơ ăp nơm jêh ri sŏk dơn Brah Yêsu ri mhâm ƀư, dơn baptem, di bah oh nô bah? Dơn jêh ri mhâm ƀư, lah geh nau tih mhâm ƀư, rmal nau tih, di bah? Jêh ri he saơ tâm ban đŏng, kơt Phi Rơ tâm ban đŏng. Phi Rơ mhâm ƀư lah, Brah Ndu dăn may yô̆ ăn nau tih. Brah Ndu lập tức tha thứ nau tih, di bah? Brah Ndu mâu geh kơt he kon bunuyh oh nô. Lah kon bunuyh he lah, gâp yô̆ may, tâm nuih n'hâm ri e nuih nau, di bah, pa e khan nau. Brah Ndu mâu geh kơt ri, Brah Ndu lah yô̆, yô̆ ro, rklaih, rklaih ro. Păng mâu geh khan kơt kon bunuyh. Kon bunuyh he, khan năm aơ, lah du năm nda păng hôm. Nê jêng nau rŏng Brah Ndu, jêh nau rŏng kon bunuyh jêng êng êng. Jêh ri he saơ tâm jêh păng ri baptem nê mhâm ƀư lah ta aơ. Tâm ma gưl bar. Jêh Brah Yêsu dơn nau baptem, dôl păng mbĕ luh ta bơh dak, ri trôk pơk mpơl, jêh ri i Yôhan saơ Brah Huêng Ueh Brah Ndu trŭnh ta Brah Yêsu, nâm bu du mlâm plŭk. Jêh Brah Yêsu jêh ri baptem ta dak nê mhâm ƀư? Brah Yêsu gŭ dơm oh nô, moh ndơ păng ƀư? Păng mbơh sơm, mâu geh gŭ dơm oh nô. Dôl Yôhan baptem ma păng, păng mbơh sơm. Jêh păng mbơh sơm nê, đah Brah Ndu Mbơ̆, jêh ri trôk mra ang. Pơk nau ang ta bơh trôk. Pơk nau ang ta bơh trôk. Dôl Yêsu dơn baptem nê. Jêh ri he saơ tơlah mâu hŏ geh nau baptem nê, mhâm ƀư Brah Ndu Mbơ̆ mâu hŏ geh chấp nhận nô. Mâu hŏ geh chấp nhận. Jêh ri lĕ ndơ Brah Yêsu ƀư nê, jêng tông ndơ Brah Ndu njuăl păng. Nâm bu he, phung chroh nar aơ tâm ban, moh ndơ Brah Ndu đă he phải tông, di bah? Tơlah he mâu tông ri mhâm ƀư, he jêng kon Brah